Убри агәҭынчымра сызцәырнагоит, адиаспора мацара срызхәыцны акәӡам. Ус изалагаз аанда лаҟәуп азыҳәаноуп. Адиаспора рганахьала аанда лаҟәуп, ирыдгыло дҟаларым, рхы ишахәҭоу иаҳзыхьчарым. Убри алабала даҽа шьоукы ҳаршәап ҳәа ргәы иҭазар акәхап. Сара иаҵашьны иазгәасҭоит, аӡәгьы сицәшәангьы акәӡам, сгәаанагароуп, адиаспораҿгьы абрагьы сара антирасистски позициа ҳәа акгьы сызбаӡом. Есымша ҳаицәажәоит, уи нас аӡәы ижәа даҽакала ихәыцуа хымԥада иҟалоит, ҳара ҳаинкубаторӡам, ҳазегьы акала ҳазхәыцӡом. Амала адиаспораҿы, еиҳарак Аԥсны аназхарҵа аамышьҭахь, Урыстәыла аганахьала Уи иҩыза иностранни ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аха иахьа убри иҟоушәа, абри арбыжькра дара ахьалагаз, убри мышкы дара даҽа уск азы рхы иадырхәарц азы провокациак иашьҭоушәа сгәы иаанагоит. Убри даара ишәарҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи уажәы изысҳәо, жәабжь хәыҷык шәзеиҭасҳәоит, убри ала зегьы еилыркаауеит. Ҭырқәтәыла ерманык, ҭырқәак, қәырдк, ҩыџьа, хҩык аҩызцәа еицны ишныҟәоз шәырырҭак инадгылеит, иеилаҳаит, иаргәаԥхеит, иҿырхын рызхара рфеит. Нас изтәыз аҭырқәа иангәеиҭа дааин, хҩык ыҟоуп, иара ихала дыҟоуп, иааиҵарыз. Ани аерманы даарылиган, егьырҭ рахь дхынҳәын, уара, шәара шәаԥсылманцәоуп, иҳәеит. Абри агьааур дшәыцны абра шәаанаганы сшәырқәа шԥашәфоз? Ани-ари ҳәа урҭ насҭхаганы, аерманы иқьышә лҭаиҟәалон. Уи днасҭхеит. Ԥыҭк ашьҭахь ани ақәырд дааникылан, ақәырд аҭырқәа иахь дхынҳәын, уара, уареи сареи ҳҭырқәоуп, иҳәеит. Ари ақәырд уицны уаан ара аднас сшәырқәа шԥаҿухуаз, иҳәан, ақәырдгьы иқьышә лҭаиҟәаҟәан, уигьы дасҭхеигеит. Нас аҭырқәа дааникылан, ара уааи уара, уара цәыршәага, иҳәеит. Уара, иҳәеит, ақәырди аермани удкыланы уааин ара сымхы уҭаланы, суҭра уҭаланы сшәырқәа уфозма, уигьы иқьышә лҭаиҟәаҟәан, насхеигеит. Ԥыҭк ашьҭахь нас еиқәшәеит аҭырқәагьы, ақәырдгьы, аерманыгьы. Уара, иаҳахьи, иҳәеит, ари ихала ҳазегьы ҳашԥеиԥҟеи? Ани аҭырқәа ус иҳәеит, абри аерманы диаҳамҭар акәын, иҳәеит. Уажәы адиаспорала иаламгеи? Убри иахәҭоу аҭак ҟаҳамҵар, еилыркааратәы, ҳара башьа ԥҳалақәа ҭибахып ҳәа сҳәаӡом, аха иҟоуп уа ауаа ҟәышқәагьы. Абри аҽеи ахь ҳашкылнамго ирзеиҭаҳәан абри иаанаҳамкылар, абри ажәабжь аҿы исҳәаз ҳазегьы иҳахьуеит. Уажәы Кани Леуани мацара ирымырхит шәымҳәо, мамзар Ерқани Оқҭаи мацара ирымырхит шәымҳәо, мышкызны шәызегьы ишәымырхуеит, ижәдыруазар. Анцәа иумҳәар, абра ҳкылнагоит. Сара уажәы 25 шықәса раԥхьа, 25 шықәса раԥхьатәи ҳҭагылазаашьа сгәалашәеит, Леуани сареи абра депутатс ҳтәан 25 шықәса раԥхьа. Усҟан аӡәгьы ҳазхеимҵаӡацызт, аха сара агәра шәсыргоит, усҟан раҳа ҳхы ҳақәиҭын. Ҳазлацәажәоз азҵаарақәа зынӡа даҽакын. Иахьа ҳазлацәажәо абри азҵаарақәа санрызхәыцлак, даара сгәы снархьуеит, аиаша шәҭахызар. Иаҳцәыӡыз даара ирацәоуп. Амала ҳаԥхьа ишьҭоугьы аусқәа даара ирацәоуп. Аҳәоу еиқәшәарала ҳаизыӡырҩны, аибакәҭасра ҳаҟәыҵны, ҳхшыҩ аҭыԥаҿы иааганы мҩак ҳақәлар, ибзиахоит, мҩак ҳақәымлар, ҳазегьы иаҳԥеиԥшу абри аус акәхоит, ижәдыруазар.